और साची कहूँ तोरे आवे से हमरे। स्वामी, होली आवे वाली है, ठीक से साफ कइ द्या। और जितना बेकार सामान होय, ओका सब बहरे बहाय द्या। अच्छा, ठीक है, आवत है, जितना बेकार सामान है, वही सब बहाय दे, घबरा जी। ओहो, सब सामान बहरे फेंका जात है। चला, ई ठीक है, हमरे काम का सामान है, सब सीसीटीवी कैमरा में कैद होत है। श्री राम जी से पूछे जनकपुर की नारी, बता द्या बबुआ, बता द्या बबुआ, लोगवा देत काहे गारी, बता द्या बबुआ। का भरे? निरहू घर साफ करत रहे, हम कहे जौन बेकार सामान हो का बहरे बहाय द्या, हमका उठाई बहरे बहाय दे। बतावा, हम बेकार है? हमका पाँच सात हम कवाई, हम बेकार है बाबू? भाग जा, ढोल ना भाई, यही कहीं वहाँ तोहरे हम बिचार ठोर जड़िन देबे। भाग यहाँ से। पी पी करती है आए के हियाँ। हुआ बाटे बेटा, बड़ा नहीं बहुत हमारे। चिचिया जो मारा बाबा, यही कहीं फूट फाट जाब, बताए देता है हियाँ। बाबू, दोनों जने हमका मारा, तब तो पाँच सात लीलाई तो, तो नाही। हमका कहे होली पहन जाता ही, साफ कइ द्या घर, कहीं जो बेकार सामान होगा बहाय द्या, हमका उठान बसवारी म बाबू बहाय देने। ए, निरहू। हाँ, निरहू। अरे, निरहुआ। ओ, वही बाटे, तू सुनिए ना, हमरे सामने चला दिखाई। अच्छा, चल तो, एक सारे के यहाँ आज देश निकाल। अच्छा, निरहू को मारने का प्लान बनाया जा रहा है, सब सीसीटीवी कैमरे में कैद हो रहा है। इनका नौकर समझती हैं, रिया कह के इनका ले आई, और इनका चली हम गुलामी बजाई माई के। अरे यार, हम बहुत ऊबा खा पड़ा है, चलते चलते दिया हो नहीं पावे। यही की, ये बड़ी भागत है। अरे, काहे का मारे है का? बाऊ, हम कुछ करे नाहीं, अभी का ठीक है। चढ़ाओ भूत बाऊ के, चढ़ा दू। अरे ससुर, जब कुछ करे नाही, तब कैसे तू सफाई देत बाटे, जो कुछ करबै नाही भया तो? हम कुछु नाही करे है बाऊ, इनका मारे पीटे नाही। तब फिर कइसे रोवती है? ये नहीं कहे कि घर साफ कैला, जितना खराब सामान हो, ओकर सब बेकार सामान बहाय आवा। अरे ससुरी, तोहका खराब देखान है। ओ, ई खराब या है? अरे, अरे। अरे, कुछ समझ में नहीं आ। अरे, अगर ई ना रहे तो जानता है, तो कुछ खाए बिना मर जावे। अरे, कहाँ? अरे, एक काम करो, गाड़ी में हाँ, बुला अरे, ले। पागल नहीं थे। जौने दिन तोहका खुशियाँ ना, वही दिन तोहरे समझ में आए। अब की और एक हाथ छोड़ बहे पड़े। चुप रह, चुप रह। बता देता ही। हट जा, हम बात जब ये तो बस। जा, हमने चलो। ओहो, संजना बहुत कलाकार हैं। बाबू चढ़ा के निरहू रेलवाई दो, सब सीसीटीवी कैमरा में कैद होत है। ए संजनवा, हम तोहका इतना चाहित, इतना चाहित, इतना चाहित था कि केतना चाहित, केतना चाहित, केतना चाहित था। सब सीसीटीवी कैमरा म कैद होत है। हाय जाऊ पूरी हमारे, हाय जाऊ, आवा, मामा से मरवा देगा तेरे को। जेल भिजवा देगा, मेरी पूरी लेके चली गई। बताता हूँ, अभी रुक जाओ। सीसीटीवी देख लेहे है। अगर अब निरहू से गैन बता दीहे पोंगा तो बहुत लतियाई जाब हम। काम जितनी कुकुर है ना, तो मेरी पूरी खा जाती है, मैं किसी को पूरी नहीं दूंगा, ये जान लो। मेहरारू, नहीं, वो काका बोला था कि मेहरारू मिलेगी तो उसको लेके जाना है। उसको मैं लेके जाऊंगा, चलो मेरे साथ। ए कप्पा काका, छोड़ द्या, मैं ऐसे परेशान है, तोरे लगे पहुंचे के बाद घरे फोन करबे। पक्का? पक्का। और अगर वो कुकुर मिल जाए, मेरी पूरी लेके गई है, उसको पूरी ले लेना। ठीक है, गप्पा रखा जाए। चलो ठीक है। ओहो, कप्पा काका संजना के लइ जाए के विचार में है, घरे पहुँचे के बाद फोन होए। चला ठीक है, सब सीसीटीवी कैमरा में कैद होत है। ला, ला, ला। अरे, हाँ बाबू। कहाँ जा रहे ई? बाबू, मैच खेले जा रहे। मैचे ससुर खेलबे, कौनो कारो बूत तो से होत है? कुछ करे धरे के नाही, बस ये मैचे खेले। का भा बाबू? आ जाओ रे इनके। कहीं के मौका पाओ नाही, गांव भरे में खिसियाए चली जात है। हमसे कब से चला, इन्हों तो बता देता ही स्वामी, जब देखी तोहरे पीछे पड़ा रहत है एकदम। तो हम ही ऐसे कैसे मारा भी, थोड़ा सा कपरवा फूट गया भाई, नहीं है। ई चौबीसउ घंटा दाँत पीस्या। तो बड़ा बोला कि ना, तुम खपड़ी चढ़ाए अहा। हमारे तो चढ़ाए हैं, जा। हाँ, सट्टा लगावा, कहाँ देख लो। ना, ये। हाँ। ना, अपन लगावा लुगावा है, साले, साले। हाँ। अरे, पंजे भुलाएंगे। ओ, नमकीन। ए, कि हमारा, हमार का मतलब है? भूख हमरे लागे, हम खाब, हम खाब, हम खाब, हम खाब। हमारा बात है, हम, हमका दे देना, हम खाब। अच्छा, चला, ठीक है। एक तमाचा तू हमका मारा, एक तमाचा हम तोहका मारी। जेका तमाचा तेज लागे, उहे नमकीन खाए। चलो, ठीक है। ले, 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 ले। तोहार भूख हमसे बर्दाश्त नाहीं हो। तोहका बहुत मजा आई था। मिल गया मार। हाँ, खा ले। ओ, अबहीं निरहू मेहरारू के हाथे से मार खाए जाता तो साफ सीसीटीवी कैमरा में रिकॉर्ड होत है। अड़ो, मामा, मामा, टौटा, टौटा, हाँ, दाएं, अता, पापू, पापू, नाई, नाई, हाँ, मामा को के मारा, मारा, हाँ, मार दिया उसको, जाएगा। अच्छा, अच्छा, ठीक है, हाँ, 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 हाँ। पप्पा काका। उठे, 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 उठे। पप्पा काका। हाँ, मामा। ए, पप्पा काका, हम वही यार। कोंडा? हाँ। हेलो मामा। हाँ, हाँ, पोंगा। अच्छा, ठीक है, ठीक है। रखा यार। हाँ, का हुआ? तुमको ले। ओ, तू निरहू के मेहरारू साथ में देखा, फुफ्फा, दोनों लोग को बताऊंगा, कप्पा को पागल समझता है, मामा ऐसे ऐसे मारेगा। सब चीज सीसीटीवी पर रिकॉर्ड करे यही। कौन? TTTV, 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 हाँ, TT, CCTV। TTTV। हाँ। किधर? चला देखाई, वही कह दिया। निरहू के मेहरारू। हाँ। अच्छा। चला। चलो। लेने दो नाजुक ओठों को, इल्जाम नहीं ये जाम है। संजनवा कहाँ है? कहाँ दिखात नहीं है? तो घरे पे जाए तो 50 जने घेरे रहा थी। क्या अंटा पे चढ़ के बैठी यहाँ? चले तो बताई था भाई इनका। ए बाबा, ए बाबा, ये दिन आओ, ये दिन आओ ना भाई, तू क्या हुआ, तुम जान दे दे। कूद जाबू? हाँ। अरे यार, ये तो फुफ्फा यार, निरहू की औरत है। हाँ। चलो, इनका बताते हैं। ए फुफ्फा, हमरे लगे जिन आवा, ए भाई, कूद के मर जाबे ई पर से। ए फुफ्फा, हमरे लगे जिन। नहीं, नहीं, काका बोला था, काका बोला था कि तेरी मेहरारू, काका बोला था, ये बेहोश मत होना, ए, ए, मामा, मामा, ए, मामा, मामा गया, मामा चला गया, अरे। संजना, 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 संजना। आज लागत है कौनो आफत आई है। ठीक है। बाबू, बाबू, फुफ्फा, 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 हाँ। ए, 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 अच्छा, रोक, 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 तू अपन मिला। अब इनका करेरे काड़ा ही महाई। आई रे, आई, आई रे। अरे चुप कर यार, बहुत बस करा, बस करा, बस करा, भैया, बस करा, बस करा, बस करा। हम मार जाओ, हम मार। आई जा है करेरे। मना है ले वही क्या? कुछ आराम मिला मेहमान? अबे नाहीं मिला है, बोलत बोलत नहीं ना कुछ। कुछ पाया, आराम भा? नहीं भा है। एकदम जुड़ी यार, अरे भाई। चला।